Faut s' ricicler. Lès posses n'arètenut nin dè l' rèpèter. Po s' fé dès liârds, faut s' ricicler. C'èst l' min.me qui l' biyârd èlèctrique, djouwer pidjons, lès pronostics. Li tins d' comprinde qui c'èst bèrwète, èt vos-avoz dèdjà ça à vos guètes. Ostant mète 1 franc à l'èglîje po qui l' bon Dieu vos-è rinde 10. Non fét, non fét, i faut m' choûter. Po yèsse tranquile, faut vos ricicler. Ça n' vout nin dîre tchandjî d' vélo, ou bén d'ôto, ou bén d' chabots. Ça vout dîre qu'on candje dè mèstî. Quand lès-ostîs vègnenut trop vîs, vo scoupia n' coupe pus là trop bén, bén on n' foûye pus, on s' fét curé. Dji conè in ambassadeûr qui plante dès pwès èyèt dès fleûrs. Èt à Brussèl, on grand boutchî qui s'a fét minisse èt co l' prumî. Bartole, vatchî dèl cinse Faya, qu'apèrdeûve à tèter aus vias, i controle one fabrique dè cûr. C'èst li qui tint l'assiète au bûre. Li p'tite Louwise, qu'èsteûve costrèsse, gangne bén d' pus à mostrer sès fèsses. À l' place d'abiyî lès djon.nès fîyes, èle fét striptease, èle si dèsbîye. Quand n-a moyén, naturèlemint, i n' faut nin trop tchandjî trin-trin. I faut tot l' min.me qui ça s' richène. Wêtans on pau ça tortos èchène. On banquier, i fét on bon gangstêr. On chômeû, on fonctionêre. On boutchî fét on bon méd'cin. On charlatan, on dèputé. On champète, on cabartî. Lès djandârmes, dès tchèsseûs d' lèm'çons. On cornârd, on chèf dè stâcion. Mins ça n' va nin à tos lès côps. C'èst nin dès gâyes sur on baston. Mi, dins l' vî tins, dj'èsteu mounî. Quand no molin a stî trop vî, dj'a scrît 10 ans dins lès gazètes. Ça n' payeut min.me nin mès cigarètes. Dji m'a mètu po yèsse mayeûr. Dj'a dit dès mintes aus-èlècteûrs. Dj'a ieû one broke, èt on n' m'a nin v'lu. I n-avot on pus minteûr qui mi. Ça fét qu'asteûre, mè v'là bén r'tcheû. Dji so dins lès romans scrîjeûs. Dji m'a r'ciclé dins l' powésîye. Dji wête à gangnî mè p'tite vîye. On fét totes sôrtes dè p'titès tchansons. Dji raconte dès prautes è walon. C'èst nin aujî d' fé rîre lès djins qu'ont mau leû fwète ou bén leûs rins. Èst-ce qui dj'a trové on bon mèstî ? Dji l' va sawè si vos clatchîz.